Dèni rø du we Gvray mòngkà, Luka lèga 2 tot 22 cì kèní 35 cì hø. Yesu bø̀ng tǿò we. Moshi dvrá taq vgv̀lshaq dø dvshv̀l dvshv́lshìlv́m angni gø ráì dvgvp, Angní nø cv́mré pè baqò nø Gvray kaq shvrúngālv́m Yerusalem svng ngv̄ngā mì. Kadø íe wani, Vkàngpè dvrá kàru taq vlat gv̀lò we lvngā ré pè vrv̀m nø Vkàngpè svng shvrúngā ràe wa vrū yv̀ngà. Vkàngpè dvrá taq kuqcø̀l tiqshvgøp mvíni kaqø̄ cè vní go shvrúngā ràe wa vshǿnshaq dø tiqdvchá angníí Gvray kaq shvrúngòe. Simeon tǿò we vsvng tiq pè nø Yerusalem waqmà taq v̄le. Ang nø døngman nøtlø̀m pè í nø Israel dvcì kaq nøt shvlø̀m daqò lòng svng càòe. Shànshér Pvlàcè gø ang nvng v̄le. Vkàngpè ang Kristu svng mèyv̀ngò dv́ngte nà nø mèshì lúng wa nø Shànshér Pvlàcèí ang svng dvtv̄nshaq í dárì. Shànshér Pvlàcèí ang svng shø̀lò nø noqngø̀m tø̀ngnu taq welv̄ngni gùng ráì. Wekvt dvrá lòng vtúng v̄l dø tiqdvchá cv̄nlv́m rvt angpè angmèní cv́mré pè Yesu dvgùng ngvtnà kvt Simeoní cv́mré pè svng ang wūr taq vbùnò sórí Gvray kaq shvring shvtāò nø yadø wàe. Vkàngpèá, nà èshø̀n dø tiqdvchá nà vshuq pè ang svng vkvt mòngzø̀ng dø shèlūngà. Nàí bashà dvcìrì mvdv̀m gø dègǿ yv̀ngà we nà chutcháng jejú svng ngàí yv́ng lún bǿngà. Ang nø wv́ngzàrì svng vwv̄nalv́m gálòng í nø nà bashà Israel dvcì ngùr dvgùng gø angni íe wàe. Yesu dang shø̀nò kàrì rvt nø angpè angmèní nø dádv̀ng wàe. Simeoní angmaq svng shvmv́n dvgǿngāò nø angmè Mari svng v̄lò we nø, èyv̀ngò, cv́mré yapè nø Israel dvcì cèrì taq mèmè gǿ vtv́llv́m dvpvt gø mèmè gǿ kūngshìlv́m dvpvt gø vrá vsvng vbø̄nshìlv́m mvshv́lpv̀n rá gø ílv́m dvpvt rvhìshaq pè íe. Vrá mèmè gǿ nøt taq dvdv̄mò rì dvtv̄nalv́m dvpvt gø Gvrayí rvcv̄ngò pè íe. Yapè rvt nø nà dùngnøt svng gø shv̀m mvsǿlí yaqò dø èyaq vtne a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshø̀m mv̄nnøng.